Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амшеиқәшара. Сколлегацәеи сареи ишәҳардыруеит иахьатәи амш иалагӡаны акрызҵазкуаз ахҭысқәа ртәы. Уажәы ишәеилҳаркаауеит анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны ацитрустә плантациақәа рҿы амандарина аизгара иалагеит. Аусқәа шцо атәы ҳанҵамҭаҿ ҳазааҭгылоит. Аинтернет ахә ашьҭыхра зыхҟьаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Анҵамҭа хиоуп. Ҳазҭоу ашықәс 11 мза рыҩныҵҟала Аԥсны абиуџьет ашәахтәқәа раҳасабала иаланагалеит ԥшь-миллиардки быжьшәи ҩажәи жәибжь нызқь мааҭ инареиҳаны, х-миллиардки быжьшәи ԥшьынҩажәи жәаф мааҭ рхаҭыԥан. Абри атәы аанацҳауеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Абасала, адҵа нагӡан 125 процент рыла. Даҽакала иаҳҳәозар, адҵа ахыхь еизган 941 миллион мааҭ иацны. Аԥсны ацитрустә плантациақәа рҿы амандарина аизгара иалагеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу агрофирма Софиа аҿы ашәыр аидкыларазы аусурақәа шцо, насгьы сынтәа шаҟа тонна иазыԥшу шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭаҿы. Ашәыр еилыхга аашьҭыхны, амакәанқәа рган инадҿаҳәаланы, амш бзиа рхы иархәаны аҽаҩра аҭагалара иаҿуп зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу ақыҭанхамҩатә наплакы Софиа аҟны. Есышықәса ара амандарина ҿырхуеит аҭыԥантәи анхацәа реиԥш аҳәаа нырцәынтәи аԥара зырҳарц иаауа ауааԥсырагьы. Наталиа Павлова Луганскынтәи дааит. Лара есышықәса Аԥсныҟа даауеит ари аамҭа иақәыршәаны. Я нигде не работаю, уже пенсионер, это просто как, я не скажу, что развлечение, но мне это нравится. Мандарин собирать тяжело, но интересно и вкусно. Гурам Зухбаиа иакәзаргьы, ессезон дазыԥшуп ари ашәырхкы аҟалара. Иара дмыццакӡакәа ишахәҭоу еиԥш иус наигӡоит. А сколько ящиков можете в день? Ну, 20, 22 так, примерно. Ну, первый день я 30 ящиков собрал. Ну, а на второй день 22, ну, как-то так, нереально. Сегодня сколько планируете собрать? Уже я пять ящиков заполнил, может, ещё где-то. А утром во сколько вы начали работать? Часов. До скольки работаете? Ну, больше трудового часа, четыре. Агрофирма Софиа адгьыл ҵакыра наӡоит 90 гектар рҟынӡа. Уи иаҵанакуа ацитрустә плантациақәа рҿы ирызҳауеит хыԥхьаӡара рацәала амандарина ашьапқәа. Аҽаҩра акәзар, сынтәа имаҷуп, аха ахаҭабзиара ҳаракуп. Заа ҳалагеит, амандарин зынӡа имҩежьхаӡацызт, аха абри амшқәа ҳаԥхьаҟа ишыҟало ҳаздырӡом. Амшқәагьы нас акыр иаҳԥырхагахахьеит, амш цәгьақәа ыҟан азын, заа ҳалагеит. Иара аҽаҩра маҷуп, аха егьа ус иҟазаргьы аамҭала иҟало ҳаздырӡом. Аҳауатә амзызқәа шыҟало ҳаздырӡом, убри азыҳәан заа ашықәс ҿыц аҟынӡа аҽаҩра ҭаҳгалар ҳҭахуп. 200, 250 тонна рҟынӡа роуп сынтәа, ҳа иҵегь ҳақәгәыӷуан, аха аҽаҩра кырӡа имаҷуп. 110 тонна рҟынӡа ҳҭаахьеит, даҽа убриаҟара агәыӷра ҳамоуп, убриаҟара ҟалап ҳәа. Араҟа ашәыр аҿыхра иалагеит абҵарамза 15 инаркны. Уи ҿызхуа ауааԥсыра ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа аус руеит, иашьшьикк амандарина азы ирзыршәоит 100 мааҭк. Алаҳәара ҟаҳҵеит, Урыстәылантәи иааз ыҟоуп, ара аҭыԥантәи анхацәа ыҟоуп, адырраҭара схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ааԥхьара ҟасҵоит, аусура шәааҳаԥхьоит, усутә ыҟоуп, акәашь зырҳар зҭаху изыҳәан, усутә ыҟоуп, иашьшьикқәа дуӡам. 13-14 кьыла ркуеит. Раԥхьа 80 ҳшәон, нас 90, уажә 100 мааҭк иаҳшәоит. Маҷк аҿыхра ахьуадаҩқәоу ҭыԥқәа ыҟоуп азын, 100 мааҭк ҳшәоит, иааҳаԥхьоит, шәаадҵалар ауеит, аҭелгьы сҳәоит, 7 7 7 92 65, аҭел иасыр ауеит, иара ара Агәӡерагьы Гәылрыԥшь иаадыԥхьалар ауеит. Араҟа аҽаҩра бзиахарц азы иахәҭаз аусурақәа мҩаԥган, аҵлақәа кырынтәгьы ихәшәтәын. Иҳалшо зегьы ҟаҳҵеит, амандарина еилаҳхит. Амандарина аилыхра аамышьҭахь хынтә иаҳхәышәтәит, иҳархуан, нас иахәҭоу еиԥш, агрономиа ишаҳәо еиԥш, иҳалшо зегьы ҟаҳҵеит. Иааизакны иуҳәозар, ҳтәылаҟны сынтәатәи аҽаҩра ҵыԥх аасҭа еиҵоуп, аха ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Ҵыԥх аасҭа сынтәа имаҷны иара иҟалоит амандарина, аха иҟоу ахәыҷы ицәгьаӡам, насгьы ахә бзиоуп, иахьмаҷу азы акәхап, Урыстәыла аџьармыкьгьы маҷк иахьацәмаҷу азы акәхап, аха сынтәа ҵыԥх аасҭа 500, 600 тонна рыла еиҳауп, 9400 тонна хрыгахьеит иахьатәи аамҭа азыҳәан. Нас амш цәгьақәа маҷк иԥырхагахеит, егьирахь мандарин иҟоу цәгьаӡам, ахәсла бзиала еизыргоит. Нас ирҭиртә, ирымоу рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иҟало ашәырхкы амандарина азҿлымҳара ду арҭоит Урыстәыла. Ацитрустә аалыҵқәа зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа иузыҭиӡом. Убри аҟнытә уахь ауп Аԥсны еизырго амандарина ахьдәықәырҵо. Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы аԥсуа мандарина иазыԥшуп. Аҳәаа ахыгараҿы аҳазалхра аусзуцәеи аиҳабыреи, нас Урыстәылатәи аганахьала урҭ аиԥыларақәа рыманы асезон иалагаанӡа ишьақәдыргылеит, ахыгашьа арманшәалара азыҳәан хазы амҩа алхны амашьына дуқәа рзыҳәан арахь ианҭалогь ианҭыҵуагь, нас иҟоуп агрофирмақәа абри иалахәу абра Аԥсны иаазыртыз, нас ара Аҟәа иҟоуп, иара уа Гагра араион аҟны иҟоуп, нас аидарақәа рҽеидкылан, иаҳа апартиа анырацәоу, иаҳа имариоуп ахыгара азыҳәан амашьынақәа еидкылан, документла еиқәыршәаны, Урыстәылантәи ахаҭарнакцәа уа иҟоуп, нас апломба аархын, нас амҩан уа агәаран ҟамларц азыҳәан, нас еиԥырхагамхарц, рҽеидкыланы ихыргалоит партиала, нас убри иаҳа идырманшәалеит. Уа апроблема уажәы азыҳәан иҟам, насгьы иара ишахәҭоу еиԥш ас иаразнак иаламгац макьана. Ҳара уажәшьҭа абри амшқәа роуп ҳаззыԥшу, амш анбзиахалак, убысҟан ауп ирацәаны амандарина анаҟало. Иааизакны, Аԥсны ахы аҵыхәа ари асезон азы 30 нызқь тонн инарзынаԥшуа аҽаҩра иазыԥшуп сынтәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы апровайдерцәа аинтернет ахә шьҭырхит, уи зыхҟьаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аинтернет мап ацәкра иахьазы даара иуадаҩуп. Атәылақәа жәпакы рҿеиԥш ҳтәылаҿгьы аинтернет ахархәара бзиа амоуп. Аԥсны аинтернет аларҵәара алыршахеит 2001 шықәсазы. Иахьазы ҳтәылаҿы аус руеит имаҷымкәа аинтернет провайдерцәа. Дара рхықәкы ахатә ҩнқәеи аофисқәеи еиуеиԥшым аусбарҭақәеи акрыфарҭақәеи рахь аинтернет амҩангара ауп. Иабанӡаамоу ахархәара ҳуааԥсыра рыбжьара аҩнтәи интернет ҳәа изышьҭоу ахырхарҭа, уи аилкааразы ауаа ҳрыҿцәажәеит. Конечно, расстроены тем, что цены повышаются. Было бы лучше бы, если они остались на прежнем уровне. Вот. Ну, как есть. Без него, ну, несколько дней я смогу прожить. Будет, конечно, некомфортно, но нормально. Абаза Телеком, Ахом, Система уҳәа реиԥш иҟоу аинтернеттә еилахәырақәа имҩаԥырго аҩнтәи интернет даара ахархәараҿы иманшәалоуп. Мызкахьы знык аԥара ҭауҵеит, анаҩс ухы уақәиҭуп. Иалухыз атариф зеиԥшроу еиԥш ауп ахәгьы шахушәаауа. Абжьааԥны уи бжьаратәла 1000 мааҭ ртәозгьы ԥхынҷкәын 1 инаркны бжьаратәла 300 мааҭ рыла еиҳахеит. Абри атәы ҳәоуп хыхь еиқәыԥхьаӡоу ҳаинтернет-провайдерцәа рхатә даҟьақәа рҿы. Ахә ашьҭыҵра зыхҟьаз аилкааразы урҭ ҳрыдҵааларц ҳаӡбеит, аилахәырақәа рыхԥагьы хаҭала ари атема ахҳәаа азыҟаҵара мап ацәыркит. Амобилтә еимадара А-Мобаил иатәу аҩнтәи интернет Ахом рхатә даҟьаҿы уаԥхьоит ахә ашьҭыҵра зыхҟьаз аинтернет амаҵураҿы рхы иадырхәо амаругақәа рыхә ахьыҳаракхаз азоуп ҳәа. Апровайдер Система иатәу атарифқәа рҿы ахә ашьҭыҵра знырыз ақалақь Аҟәа, Аҟәеи, Гәылрыԥшьи, Очамчыреи, Гали ирыҵанакуа араионқәа роуп. Абас еиԥш иҟоу аинформациа уаԥхьоит Система рхатә даҟьаҿы. Я Системой пользуюсь. Как давно? Ну, уже почти 3 года. Довольны ли вы? Да, я доволен, нормально. У нас нормально всё работает, всё хорошо. У нас цена тоже не подорожала, ничего, нормально. А сколько вы платите в месяц? У нас 1000 рублей в месяц идёт. Абаза Телеком акәзар, 2014 шықәса раахыс ҳтәылаҿы аус ауеит. Дара рдаҟьаҿгьы уаԥхьоит атарифқәа рыхә ашьҭыҵра зыхҟьаз аинтернет иадҳәалоу амаругақәа рыхә ахьышьҭыҵыз ауп ҳәа. Вы каким пользуетесь интернет-провайдером? Абаза Телеком. Вот как давно вы пользуетесь? 2 года. Ну, вы довольны, качество как? Нас устраивает, да. Ну, то есть вы не ощутили особо, да? Мы нет. То, что цены поднялись? Нас устраивает. Качество соответствует. Так что без интернета нет, уже сложно. Аинтернет-провайдерцәа иҳадыргало атарифқәа рҿы ахә ашьҭыҵра знырыз ауаа ҟалеит, убасгьы изызгәамҭазгьы ыҟоуп. Анс акәу, арс акәу, зегьы акоуп, ҳаамҭазы интернетда ауаҩы даанхаӡом. Иҟаиҵалакгьы, аиуразы иԥшаауеит уахь иҭаиҵаша аԥара. Избанзар, ҩ-ганк змоу аинтернет ада иаԥхьаҟа иԥсҭазаара харҭәааны ибом. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 7 рзы имҩаԥысран иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Актәи аԥхьараҿы иахәаԥшраны иҟоуп 2024-тәи ареспубликатә биуџьет азакәан апроект, иара убасгьы ареспублика афондқәа фба рбиуџьетқәа. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылоуп акриптовалиута арҳаразы азакәан еилазго рганахьала актқәа рыԥсахра азҵаара. Иааидкыланы 18 зҵаара ирылацәажәараны иҟоуп. Аҭоурыхҭҵаара адыррақәа рдоктор, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Валери Бигәаа ишәҟәқәа хԥа ҭыҵит: «Анцәахаҵара, аԥсуаа ртрадициатә дин», «Аԥсуа қәранҵыра амаӡақәа, аԥсуаа итрадициатәу рыбзазаратә культура, аетнографиа». Ахԥатәи ашәҟәы рызкуп Валери Бигәаа иҩызцәеи аус ицызуеи. Аҵарауаҩ ишәҟәқәа ҭыҵит ауниверситет атипографиаҟны аректор Алеко Гәарамиеи апроректор Џьулиета Адлеибеи иҟарҵаз адгыларала. Абри атәы аанацҳауеит ауниверситет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша. Афон Ҿыц ақалақь амилициа аҟәшеи ашьауӷатә усԥшаара усбарҭеи русзуҩцәа Очамчыра араион аҿы инхо, зинда абџьар ныҟәызгоз имырхит. Шәахәаԥш Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Асистема Калашников иаҵанакуа, 7,62-тәи акалибр змоу, 45 патрона зцыз автомат рыԥшааит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Афон Ҿыц ақалақь амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иара идырбалеит Очамчыра араион Аԥсуа Ҭара ақыҭан инхоз, 1992 шықәса рзы ииз Кәыҵниа Ҭемыр Феликс-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу ахымца бџьар ҵәахны иман аамҭала дахьынхо Афон Ҿыцтәи аберҭыԥ иаҵанакуаз еиԥшнхарҭа ауадаҟны. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иԥшааз автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа азаанаҵтәи аусҭҵаара агәыԥ Ҭемыр Кәыҵниа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика Ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны ашьаус хацнаркит, иаанкыло аҭыԥ ахымҵразы напаҵарыла доужьуп. Ԥхынҷкәын 11 инаркны 18-нӡа Россотрудничество Аԥснытәи ахаҭарнакреи аволонтиорцәа рассоциациа ацентри ахәыҷқәа ргәабзиара гәарҭоит. Уи иалахәуп аҳақьымцәа, аортопедцәа, аԥсихологцәа, анеиропсихологцәа. Агәаҭарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп Аҟәеи Очамчыреи Гәдоуҭеи. Аҳҭнықалақь аунитартә наплакы «Аӡыршьҭра» адырра злаҟанаҵо ала, амҩадуқәа Лакоба, Воронов, Коӷониа, Арӡынба, Гәлиа, Аршба, Чачба рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго инамаданы, ԥхынҷкәын 7 аҵх агәы инаркны 18 сааҭ рҟынӡа аӡы ҟалаӡом: Аҳабла ҿыц, амассив Гәымсҭа, Ешба имҩаду, Ажәытә ҳабла, адәыӷба анҿасырҭа, ақалақь агәаны, ВИЕМ, аџьармыкьа, иара убас Алашарбага. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын мза 7 рзы ашәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 7-12, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын ӡаҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеиқәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.